Oŋwalo obedo i te gurup do, ento pe omiogi cente. Oŋwalo nwoŋo tye i te gurup, onotogi oko kede mon, kede bulli, te nwoŋo ni gurup acel okwanyo jo, okobo ni okwanyo jo abicel. Eka jo abicel ka tuno i caa me gamo cente, nwoŋo ni jo abicel oŋwalo te cero oko, te gamo ka jo, te yero ŋat aber, te luyo i waŋe, te bedo jo abicel. Wun doŋ iparo ni pacen 10 ame omio oŋwalo-ni tye kwene? Ŋo ame onwoŋo oŋwalo obedo i gurup-gi kengi dok anotogi kede jo abeco-ni? En kan wan owoto iye i kot enno, wan owoto oko i kot. Koni jo a tye kede aŋwal i Wiodyek adi? Jo ame wa, ame oŋwalo. Parish ducu tye i buk akene, tye aweko oko i buk. I parish acel acel bino nwoŋo ni oyero ka aŋwalo adi i kom pacen 10-ri, ote miyo cente. Aya, ka doŋ obedo atek tye tuno adek, ento jo okene tye agamo cente, oŋwalo tye aneno kit nen aber. Pe tye aber. Kop pi jerejere apil tye i Parish Model, daŋ ikweda myero bed tye, party daŋ tye iye. Kop pi party tye i Parish Model. Polere wa i Wiodyek Sub County. Ame wan okobo aboŋo lworo. So, ma ame nyuto ni itye kede ŋec i kom jo a tye kede aŋwala ma doŋ onwoŋo cene me PDM? Jo anonok onwoŋo ame keken ni kono ka kobo con, oko ribo cura mere oko kaca. Pien an atye kede buk ame nyiŋ jo tye. Ento jo anonok ogamo Parish Model. Okay. Pollere i kom jo pwod pe ogamo Parish Model. Te miyo jo abeco. An atye kede jo moro a tye i ot kaca, ame olwoŋogi ni wun, dako acel oloko onwoŋo wun itye wunu kaca. Wot i Opportunity Bank, a doŋ kono gam cente okobi nyiŋi pe. Kun en bedo oyero jo i akina jo abicel ca, en pe tye agamo cen, olwoŋo ni Apio Lili, dano me adola. Ka Poco Lil Parish jo adek ame obwologi ni wot i bank, owoto gamo cen. Onwoŋo cennegi pe tye, dok pe omiogi cenne. Man pe nen aber, wan oŋwalo do kare wa okato oko me bedo bako dogwa i caa ducu. Wan obako dogwa, ool oko. Jo daŋ doŋ pe doŋ, wan en obedo coro te jo. Daŋ wan omito kobbiwu tin, ni a kadi MP moro ame abicuŋ, kadi ibedo MP adako onyo ibedo akancila, tekki pe ibe i but oŋwalo, wan pe obolo kwir atwal. Wan pe obino bedo ye bolo kwir, aka iwoto te ciŋi runi motoka col oko, itiŋ, pe ineno waŋwa. Wan daŋ otic kedgi. Apwoyo.